Saka 3 a cefang. Wawaaw, aka pitawal to sifana' ako. Pakifaloco'en ko sifana' ako. O sakalihaday iso to romi'ami'ad ko sifana' ako. Ato sakako'edaw no 'orip iso. Aka piliyas kiso to so'elinay a demak. Ca'edongen i li'el iso. Tiliden i faloco' iso konini. Ano haenen iso i, o kaolahan no Kawas ato tamdaw kiso. Salocoden ko faloco' a miti'er to Tapang. Aka piti'er to fana' iso. I masamaamaanay a demak iso i, pasayraen i Tapang ko faloco' iso. Ta pasifana'en ningra kiso to nga'ayay a malolalan no faloco' iso. O citanengay kako aka ka saan kiso. Deng o pita'ong to Tapang a cecay ko nga'ay. Liyasen ko tatiihay. Ano haenen iso i, matiya o mialaay kiso to nga'ayay a sapaiyo. O sakaadah no doka' iso. O sakacaaw pisemsem iso konini. Alaen ko safangcalay a kinaira no omah iso a pacakat to sapahemek to Tapang. Ano haenen iso i, o mamatomes ko 'ariri iso to panay. Caay ko mamadeng ko koreng iso to piparoan to fadisoso' a ^pah. Wawaaw, aka pisakahemaw ato pisatalifokil to nipipalatamtamdaw no Tapang i tisowanan. Nawhani, caay ka ^ca toro'en no Tapang ko raraw no kaolahan ningra a tamdaw a matiya o pitoro' no mama to raraw no kaolahan ningra a wawa. O pakakilimay to taneng ato pakatamaay to fana' a tamdaw i, o malemeday. Ikaka no ^kim ato tada ^kim ko nika ci^poc no taneng. Ikaka no 'odo' ko nika ci^poc no taneng. Ano o maamaan to a kangalayan iso a dafong i, awaay ko mamadeng a sapasasotiri' tonini. O sakakakaya' no 'orip iso ko nika citaneng iso. O roma sato, o sakacidafong iso a malatadamaanay, o sakalipahak ato sakalihaday no 'orip iso ko nika citaneng iso. O midodoay to taneng a tamdaw i, o malemeday. O mamalo sakaci'orip a kilang ningra kona taneng. Pakaynien no Tapang i taneng ningra ko nipisanga' to hekal. Pakaynien ningra i fana' ningra ko pipateli a patireng to kakarayan. Pakaynien ningra i fana' ningra ko sakalomakat no nanom i 'alo. Tefaden ningra ko 'o'ol nai kifetolay a to'em. Wawaaw, ka'imelen ko taneng ato fana' iso. Aka papilaliwen cinira. O sakalihaday ato sakalipahak no 'orip iso cinira. Lihaday ko rakat iso i lalan. Caay ka tahastol a mapolin kiso. Malihaday ko kati'enang iso i kafoti'an, awaay ko katalawan. Foti' saho kiso, tangasa i katangadan. Aka ka talaw to talifahal sanay a ira a pades. Oya matiyaay o faliyos a miforifor a tayni a tatiihay a tamdaw. Nawhani, o dadipoten no Tapang kiso a palihaday, caay ko tatefaden ningra kiso i talakal. Sa'icelen a midemak to nga'ayay. Padamaen ko papadamaen a tamdaw. Ano ira ko 'icel iso i matini a mipadama to fiyaw i, aka tahacilaen a papitala cingra. Aka pili'ang kiso to fiyaw iso, paso'elin cingra i tisowanan saka ingata iso cingra a maro'. Ano caay pikali'ang ko tao i tisowanan i, padeteng aka ka saan a macacoli ato cingra. Aka ka 'inal to mali'angay a tamdaw, aka pitodong to demak ningra. Nawhani, ma'osi ko Tapang to tatiihay a tamdaw. Ingiden ningra ko mo^celay a tamdaw. Akaken no Tapang ko loma' no tatiihay a tamdaw. Palemeden ningra ko loma' no mo^celay a tamdaw. Kahemaw ko pinengneng ningra to malata'angay a tamdaw. Kasini'adaen ningra ko misapo'eneray a tamdaw. O mamalatadamaanay ko citanengay a tamdaw. Nikawrira, o mamapakangodo to adihayay ko maapaay a tamdaw.